आज ये कार्यक्रमेर आयोजक, धर्मनेता, गोर समाजेरो मार्गदर्शक, आपणो सेरो नेता किसन भाऊ राठोड आणि ये व्यासपीठे पर बेटे जको छ आपणे समाजेर से धर्मगुरु, राजकीय नेता, से संघटनार पदाधिकारी आणि मुंडांग बेटे जको छ तांडेर नायक, कारभारी, डावे साण, हसाबी नसाबी, मार माता भेने, पत्रकार बंधू आणि भक्तजनो, दर वर्षे परमाणे आपण हामुलाल महाराजेर यात्रा निमित्तेती देश पातळीती ये ठिकाणी दर्शनेन आमाचा। बापूनी मागणी कराचा की बापू हमेन साई वेस, बाल बच्चान सुखी रखाड़ेस, खेतारी वाड़ी बरकत देस, हमारी चुकी भूली माफी करेस। काळे मातेर मनक्या चा, हम चुकेवाळ चा, बापू तू मत चुकेस। हमारी चुके तारी पदरेम घालेस, हम जे काही आशा लेन आये चा, हमारी आशा दूर करेस आणि हमारी झोळी माई तारो आशीर्वाद भरेस। आणि सवार आपण जो बापून ये ठिकाणी शेवटेर पगू पडतानी आपणे आपणे घरेन जावाळ चा, आपणे आपणे तांडेन जावाळ चा। ये जागेती आपण काही नी जावाळ चा। आये, पामण पैसे भळगे, बापून अरदास करनाके, बकरा काटनाके, खालदे पीलदे आणि आपणे आपणे घरेन डगरगे। अजी फरन आगेर वरस आपण आये, ईच मागणी किदे, तो येती प्रश्न आपणे छुटेवाळो छेनी। आपणेन काय करणू लागिय? ये ठिकाणी आतेरो नेता प्रकाश भिया ओरे भाषणे माई बरेचसे काही उल्लेख किदोच। ओर नंतर मारो सहकारी मित्र प्रकाशजी वही ये ठिकाणी बरेचसे काही उल्लेख किदोच। म तमेन एक नानकीसच उदाहरण कियूं। देश पातळीवरती आपण से लोक आपण काशी पौरागडच, पौरागडेन आपण देवेर दर्शनेन जामाचा आणि देव दर्शन वेगो कतो आपण घरेन आवजामाचा। ई प्रथा चालरी ती। ओरे माई एक चमत्कार ये पृथ्वी तले पर घडगो। ओर फाउंडर करतानी म एक साक्षीदार छूं। ई तम बेटे छो जको जागा, इसे कीचड वेतो, एक झाड कोनी वेते, आज व्यवस्था कोनी वेती। आज हामुलाल बापूर दर्शनेन कर आमाचा केतो बांधेन आपणेन चोरीती आणू लागतो तो। चोरीती बकरा काटतानी आपणेन होटल आणू लागतो तो। आतेर लोक आपणेन दर्शन करेन सुद्धा बंदी करमेले ते। परंतु आपणो धर्मगुरु संत रामराव बापू ई काही शक्ती घालदीनो को, किसन भियार माध्यमे माईती एक अशी शक्ती घालदीनो। अरे किसन लाल, म केलागो, आज छूं केलागो, सारी सवार कोनी रूं, परंतु ये देशेर माई देखरो छूं केलागो। पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण म देशेर माई फररो छूं, परंतु म माणसेर अभ्यास करूं छूं केलागो। मारे नंतर ये गोर धर्मेरो पताका, ये गोर धर्मेर वात, ये गोर धर्मेर रूढी परंपरा, सेवा भाया केगो जकोण वात अबाधित कुण रखाड़िय, येरो प्रश्न पडरोच केलागो मन। पण तारे माई एक दिखारोच केलागो मन की म जर वात तोन केदेन चलो जायूं आणि ऊज वात केलागो तू शेवट करीस। ये गोर धर्मेरो पताका, गोर धर्मेरो झेंडा तांडे तांडेर माई पुचाईस, समाजेर रूढी परंपरा ई सारी तू जतन रखाड़ीस। गोर धर्मेर धर्म कनाई बुडे देवाळो कोनी, ये वातेरो मन विश्वास कलागो। ने येच ठिकाणी ओरे गळे माईरो माळ काढो आणि आपणे नेता किसन भाऊरो गळेर माई घाल दिनो आणि गळे माई घाल आणि के दिनो कलागो, आजेती किसन राठोड करतानी तोन कोई केवाळ छेनी कलागो। तारे बोलेर माई, तारे वागेर माई लाल शब्द छ कलागो। आजेती तोन किसन लाल करतानी नाम है। माइक, माइक, माइक। ई जो रामराव बापू देश के पर केवो, हम साक्षीदार। मग घणस नाही, तमार वेळ लेवाळो छेनी। पूजा वेगी छ, पामण पै जेवण करेवाळ छ। बापूरो दर्शन लेवाळ छ, अजी आपणे पूजा करे छ। मग अतराच क्यूं कि माणस माणसेर माय देव ढूंढू लागी आपणे। माणस माणसेर माय देव ढूंढू लागी। आणि नायक नायकेर माय देव ढूंढू लागी, कारभारी कारभारी माय देव ढूंढू लागी। आपणे माय वराण्या झाडे हेट पूजा तो करनू, आपणे माय हाडतोडी करनू, गोठ करनू, वाया परंपरा, ये देश पातळी माय, ये जमीर आरती वताडेवाळो, ये जमीर पूजा करेवाळो, जातू आतू सुखी न जायेवाळो। ई बंजारा समाज हामुलाल बापूर दर्शनात दे बना, अत बकरार धार दे बना, बापू ये सुखी ये परिसरे माय जारो, तू मार बाल बाल, ये गोर समाजेर बचायस, किडी मुंगीती बचायस, आणि मार सुखी कर रे, होटो आयन बापू, मन ताकद देस। म तार अजी दर्शन आणि तोर धार देन काचो कळजो तार चरणेर माई म ये ठिकाणी चढातानी जायू केवाळो ई गोर समाज आणि एकमेव जगेर मायरो देव छ। ये देवेन आपण बकरा काटतानी धार दाचा आणि ओर लोई पकडतानी हडका रकाडन ओर माई सळोई करन खावाळो। आणि सळोईरो निवद देवाळो, पूजा देवाळो, ये पृथ्वी तळे पर जर पहिलो कोई देव वेणो, तो फक्त आपणो हामुलाल महाराज। ये जगेर माई पहिलो लोई पिवाळो, लोई खावाळो, वाघ आणि सिंह छ। ओर नंतर लोई आणि सळोई खावाळो ये पृथ्वी तळे पर कोई जर वेणो, तो गोर समाज छ। ये गोर समाज परंपरा आपण न कनाई भुलेन चाय। आतेती आपण घर जर जारे वेणो, तो आपण ये झाडेर माई देव दिटे छा। आपण ये सगासण सगासणेर माई प्रेम दिटे छा। आज दी दाडेरो कार्यक्रम करे छ, ये कार्यक्रमेर माई जिवाळा दिटे छा। आपण ये ठिकाणी लढाई दिटे कोणती। आपण ये ठिकाणी मारामारी दिटे कोणती। ये ठिकाणी आपण हडका सारू लढाई मारे कोणती। ये ठिकाणी आपण नायक कारभारी सारू लढाई मारे कोणती। ये ठिकाणी आपण भागा ले सारू लढाई मारे कोणती। कतरा शांततेती ये ठिकाणी कार्यक्रम वेरो छ, ई जात्रा वेरो छ, आणि हामुलाल महाराजेरो केवढा मोठो चमत्कार छ। ई चमत्कार आपणे तांडेर माई आपण ले जायेन चाय, आपण बेटान केन चाय, बोडीन केन चाय, काका दादान केन चाय, सेन केन चाय की बेटा, आजेती दारू पी मत, बेटा, गुटखा खो मत, बेटा, लबाडी बोल मत, बेटा, हामुलाल बोलो जे।